Atzol b'ay naq ta q'lonaj jos. Te' chi wa'na xawtoq naq nanilil. Q'anej b'ay naq ta q'lonaj jos. Xab'ej. B'ay atzol nim, nim. Yexi mama, ti' oktoq wal b'ay. Ab'i, Lamil, xhi ix mama, axa la ma jaloq jos, xhi ix. What? No comprender tu q'anej. Cha Lamil, watx' wal chunaq ab'i. Wal hamul b'ay ix, wal yob' tzet chala'. Xhi ix ayin, axka la ma jaloq jos, tzet jun watx'oq no', xhi. Oh, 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 yes, yes, yes. La chi jay wune', tzet chi naq ayach, tzet chi yun jos naq tu'. A mama, ta wal cha' cuenta jun a Lamil ti' wal yab'al q'ajab'i. What, chi naq ayin. Tzet ta wal pax el jun jodido hach tu' wune'. Ay k'al tzet chi aq'lay naq b'ay tu' ayin. Pero ab'i, yes ab' naq lon naq, yes chi naq ayin.